Khihni isa YBC Dingsangbo rübo Khumungshir ching isa tsührü women pastor thsüshihpü biachoh de, shaka sangyongpü thsüsho, shaka keching rest la ha no mutuh lim kyoksho Khumungshir khiungwa. Ako laji isa associate pastor, deacon bo, CDM bo ta de. Ahibi. Finally, Khumungshir bunshishe. Khumungshir khiungdo de. Sa gari mahsam arü shi de kide tsüde lang. Khumungshir khiunglo shido. Women pastor thsüshihpü biachoh shi kide tsüde lang khiungde. Tüsho ha kiulong yo pastor, api luktan kiubo, et kabra nabia bale kino serbo. Tüsho ha ching apü, kiulong mi kungbo, kede kene sa, arüdong, tüsho ha ching apü, sa kede kene she. Yusa ching arüdong, sa la la kile, sa la la mi kungya. Akin ching dibla, so, sala chala laki, tumor na mukha. Program ching sa kinangde, me bai, chiki, YouTube mun karang na kabala. Isa ako dam kuba fellowship binden, chiching tiwala to. Isa la shi, ha ching aba, ini tu ha dam kuba. Kini ne sana, isa tsere, yan sana. Mikha amüre chinangde api nüsa miko ching arüdo. Ha ju ha ching arü program sala. Kini kebo kya kachin nüsa woman pastor api nüsa nrülu chona. Ha ju ha kini South India ching mi bala bala kya. Tütüshe ching arü lüm kiju api ha ching tadi bala kiji bala na. Kini ha nüsa miko ching bala. Kini api Dimsang ching, api shekha bale seke binda la ching, yang yang nüsa nung. Oro hote na api kya tsuya kiki atsa la moto. Ha ching ine boto mi kala ha tanya la. Isa mi kong kya kebo mi sian zela api bon pastor sen. Api ha ching ara ba kiju. Isa chunimbiang tongji kala ba anu kiro ba. Kutu tuma ching ale dusho. Child ministry, child and Sunday school. Hite jia la la she. Kata ka company atun sa la la she. Ching apok cha. Chunangde kini nüsa miko ching arüdo. Juta yakila lum ni she kani ko tsa la ba. Apo kino apo kam ching jua. Ching apo ko sha kula. Nüsa ching mi she lo sha kula. Kesa la la she isa ni kimi ching example lo shinangde. Jua kala ni nüsa ne tolo chinangde. Kümba tsa ye. Shire do, kede ka tsa la la she. Ne ne bu ju yi ba la ne. Julang shi ke atsi de ko mamba. Isa tümre tümre bobo, nangtujicho, Ki atsü ki de jak atsü ki lang yung de she jak she. Nüsa jak la ki telen. Shubu mung. Shimel da aku de shu. Atsü tak be ken di shak lang yung. Sho jak she yumuk lang yung. Ki de atsü be kelang tüne. Mukung ala re de shu Peter atsü be kini. Nang de mung shi ji ki ching. Shubu ne. Aching asur de shu jak she. Sualu re rok chang. Mung mi ki san. Ako yo ching isa, shunchi, pingpeko, sho, ha ching isa, pingsan pingpeko, isa associate pastor bebale, sho women pastor bebale, ha ching isa kero mezi wo, kero, ha kim ham ching, ching lo na zan na, trouble na, ala ching lo na shen na. Ha chu, pingkyam kiu thago ha chu ha, pre-welcome chiching alang athabia, tadishi. Kire, ching ha kim ching peyo ba chi ki kim ching le, i kim chi athabe, nuk chi ki kim chi ko, tuma nuk chi le, ki la, bo bo ching athabe sin si. Le. I junangde, women pastor ching, tangki bale ha kuma ching rhimo dar shuti. Inü isa ki bo chi ka khülang. Ase ki yu, tüsho makshi ki khülang ko de ko chi la. I tangki bale rhimo dar chuti. Inü ki de batanan ar. Zide mi bekit inü. Tumasi ki yam buka malang hanki wotana. Ki mahi dochi inü neglect ar zide mi bekit de jumari ardo. Tüshe. Ar na rhimo alala ching. Yak le ako. Tüsho. Ike tuta kanta. Umur ching shor chuti. Tüsho. Küching küching tadar la shi rhimo alala. Ashe, nang chichim la kinang de, inkyan yushak, kuju, takana, shumura le tsina mun isha na. Mutuk lo de kaka she, kunu kuchang arjo, shumulan ki ki, yu tabu tsile la kule. Ima tsibe, kaka she akilim, shumang lo chicho. La abi tsükhi ho tümla ki ini müngchi shi isa. Shang atsü kim atsü mungla chila le borü ba ni isa haju müngchi lushi kishi. Lushi ki sungkya. Ahi bene iju imungchu mumi heta la wa ju inü hati tau chu. Imungchu yan tsila tüsho i. Aso ju iju hukira tüshe i. Asü kinü Dingsang town ching la iju chingnü zibe ba le la de arikya. Tüsho. Akhudanü isa pastor nü athakhi nangde, ishi ki alala chingni ki jide lado, tüsho Goa ching nü business de ichiba le lado, haju next week ba, Monday ba tüsho ki hapta khülang lade, khushi mütsü ki ju ching ju move khuda do, tüshe ju alala ju Thrünpuh limki sala, tümsü ki sho, Thrünpuh nü isungyak ju, abinü haching arishi business de, ikya limki so chi ki hodo nü la, ju ching ju dola, jumonü, ini ki ni haching i, nüsanü, aya, abinü mümülung ni lengkhi la shi hadi dülüm, tüshe inü, khide asüdüla, inü lengkhi do tüsho, khide asüdüla, I haching arü do tüsho, nüsanü I mi ba la la ba, tüshe, I 2022 ching I haching gospel tour arü kya, chitu ching I, harü kalam nangdüla arü kya, inü lümakhi kheah, I mahne ki bachinga, ha kiulong chinga, I she ha ju, I yo kiru khülang, tüsho kheaküshe I yam khülang, thsübah larübah de ki inü mülümkheah, tüshe khihni mahne bachinga, I ha ching ki pulobah le kheaküshe, nüsa jang mulobah le, tüsho ha kiru thambo jang müchoki, I khihni asühlo de, I bla, I ha ching arünü athakhi nangde, I akhuhbe thsüde, ministry ching I asühcho jumonü, inü kheaküshe lak michoki, inü sinangchoki, nüsa si michoki, nüsanü I kilim sinangde, tüsho, nüsanü I kilim sangdangde, tüsho, isa alala müngühmühi thsüde, tüsho, atsübe thsüde rhimobah shidiki, inü ajakhi künü ajakhi. Atsübe thsüde ajakhi to, roko, chinü, arba chiwale, rhimoda atsübah tüsho, Thrünpuhnü, roko müngühmühi thsübah. Kheaküshe, lengki Akin jihkhi münchi bin küdüngbo. Isa Dingsang town borü chingnü thsangyubo tüsho thsangbe nü bebah le. Thrünpuh khin ching Thrünpuh yamlarübo. Ede kü arübah le la. Tüsho kheaküshe ha ching isa yo, mürü yungde kheaküshe isa yo kamdole isa yo. Isa yo thsangbe nü bebah le, betsü rüpü mürü wüküde arübah le la, nüsa alala kilim biang akin ato, wünde ato, jide, asühde makshe yangkhicho. Achi, mahne, shikhin mahne thsüde, thsübah le la, dele. Azürübonü khide thsüde, Ayang ki sang, mak ki sang, ata ya, ata shi ya. Ede de shi ki. Arni ta sho, nüsa ju mülung ho da. Yim ju chang de tüsho zele lo. Münü, azü ra ya azü ki ki na ki la ha ju. Dele, ako be sing makshi ta ye la. Dele isa chang be azü. Chang ra azü. Sa be akam la. Ki ba du wa ji wa shung ba le mo da shi ki. Tüshe. Tsüngü khülang. Tüsho jala she. Hamülang khülang. Tüpuk khülang. Hana ye hada ya biki imbiang. Tsünü maha le. Arishi ki. Jumonü. Münü mütabuk ki nigi makshi tüsho. Isa ki rungbung, isa ko rubuhi alala nini ki ala. Mutaka malala shi alala nini ki ala. Shonene, junangde, letichi, ngila, jumonü. Gima yi kishing, gima lala ching, nimülung sumyimde. Gima lala ching, jumonü, ho jurala la, nünü Thrünpuh chakam kya ichang, tüsho. Jurala la sing, mihtsürü kilim biang, nünü nyakwa chang, tüsho. Thrünpuh nü lang mi ka atsü, tüsho nü shimo atsü din jabo, manga mi sha ne de, de. Aju khülang ta cho, mihtsürü shang tung kya abu mu ba hokchi. Mihtsürü shang tung kya abu chak kya ba hokchi. Len ne mu chi wa lu wa la la chi ju tu ma le, tüsho. Lungthang lungru. Lungthang juha, mihtsürü. Hakim nirmalene, habor ching birbo pekiti. Akinü tsü wonenü tulang da shuki, shibor ne ne, limbe shang shu, shibor limbe ke ching shi, hero akin klang ching ne wale, nish akutan menge ne si shi ne sin si, aga do ne kin, inü, akin ching. Sa, asa la rok klang. Shiroi mi ching la buku. Nü Thrünpuh amuzho amütsü ano de yang laksha de chine. Hakim sung yang ne ki dam khen dam ne de adang de ardo. Nü Thrünpuh amuzho amütsünü, nü mihtsürübonü, nü Atungpuh küyimki nü müretah